Ahaa, ɔlɛba. Ɔlɛba. Ahaa, ɔlɛba, yeadɛnla aze. Ɛhye ati yɛlɛsɛlɛ. So. Ahaa, yemɔti yɛlɛsɛlɛ. Ahaa, yɛlɛsɛlɛ. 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 Awie biala ɛdɛnla aze o. Ahaa, kɛmɔ yɛ nye gbazo, yɛ nzu gbazo la. Nzema mgbavolɛ nee mbɛlɛra. Nze ɛhɔne ne yehu yɛ yehyɛ. Ase, ɛhɔne yɛ mfiba. Wɔ video, ɛyi ne hɔ. Ahaa. Nzema youth ne. DJ. DJ. Ahaa. Nzema youth ne se ɛhɔne ne yehu yɛ yehyɛ. Bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Bɛsisi yɛ bɛhyɛ. Bɛma ɛhɔne ne yehu yɛ yehyɛ. Bɛyɛ ayakayaka deɛ bɛhyɛ. Bɛsisi yɛ brɔda. Ɛhye ati ɛvoɛ ka yɛse yɛde abɔ. Ɛvoɛ ka yɛse yɛde abɔ. Ɛvoɛ ka yɛde abɔ. Kaku Aka yera, yera, yera. Abraham, yera o. Tumivolɛ yera bieko, Tumivolɛ yera bieko. Tumivolɛ yera o, Tumivolɛ yera. Nzema maanle belemgbunli ne. Nzema maanle belemgbunli ne. Na bɛtɛ. Tumivolɛ bɛtɛ, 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 bɛtɛ. Tumivolɛ bɛtɛ. Tumivolɛ yeadɛnla aze o. Tumivolɛ yeadɛnla aze o. Nzema maanle belemgbunli kpole. Nzema maanle belemgbunli kpole. Nrenyia ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la, yemɔ a ɔlɛba la o. Nrenyia ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la, yemɔ a ɔlɛba la o. Nrenyia ne mɔɔ tutu ɔ gyakɛ a Nzema azɛlɛ woso la, yemɔ a ɔlɛba la o. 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 Nrenyia ne mɔɔ ɔtutu ɔ gyakɛ a Nzema azɛlɛ ala woso la, nrenyia ne mɔɔ tendɛ a ɔ ne dɛnlie tɛla debie biala la, nrenyia ne a ɔlɛba la. Tumivolɛ yeadɛnla aze. Tumivolɛ yeadɛnla aze. Awie biala ɛdɛnla aze o. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo nsa ne, yedɛnla aze la o. Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo nsa ne. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Mɔɔ ɔ nee awie biala ɛmpembe ye ahenle ne anwo la, yera, yeradɛnla aze la o. Nzema maanle belemgbunli kpole ne. Mɔɔ ɔtutu ɔ gyakɛ a Nzema azɛlɛ ala woso la. Tumivolɛ ne mɔɔ ɔmaa ɔ sa zo a ɔtɛla etu la, yeradɛnla aze la o. Tumivolɛ ne mɔɔ ɔtendɛ a ɔ ne dɛnlie tɛla debie biala la, yeradɛnla aze la o. Yeradɛnla aze la o. Yeradɛnla aze la o. Nzema maanle belemgbunli ne. Nzema maanle belemgbunli ne, Nzema maanle belemgbunli ne, sua bɛlɛ la. Yeradɛnla aze la o. Yɛlɛsɛlɛ, awie biala ɛdɛnla aze la o. Yɛkpɔkye ye zo ɛmaa ɔli Nzema ne ati. Nzema ɛka mɔɔ yetu la, ɔhyia sa ko, ɔhyia ɛnelɛ ko, ɛnelɛ ne yemɔ a le boni, ɔhyia kaneɛ ko, kaneɛ ko ne yemɔ a le boni, yemɔ a le Awulae Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zo bɛ nsa. Egya ma nee ɔmɔ mɔ, egya ma nee ɔmɔ mɔ. Egya ma nee ɔmɔ mɔ. Yɛze kɛ bɛza bɛdɛnla aze bɛhyɛ, mɔti yɛnrɛhyɛ. Mɔɔ ɔnwonne le kɛ yɛbayɛ edwuma. Na Tumivolɛ tendɛ wie a, ɛdawɔ biala mɔɔ ɛlɛ kpuya la, ɛlɛ adenle ɛbiza kpuya. Sɛ ɛtɛ kpuya mɔbɔ na ɛlɛ edwɛkɛ ɛka a, ɛlɛ adenle ɛnzɔne ɛka zɔhane edwɛkɛ ne. Ɔle yɛ kɔsɔɔti yɛ deɛ, yɛ kɔsɔɔti yɛ menle, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Na meda bɛ ase. Egya, amrama, amrama Nzema buluku. Amrama Nzema buluku. Slow, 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 slow. Anụ oje baba, abịkwụsị baba, kaka nọ baba, sị nwanne baba, ye, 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 nwanne baba, ye, sro. Ese ye, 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 ka kwa ka ya na ye ni. Onye, ure ka kwa ka, ọ na onye. Sema ka kwa ka, sema ka kwa ka. Awula ka kwa ka, ayazu ka kwa ka, yanyene ka kwa ka, awula ka kwa ka, ese manye azo, ese mabo yalo, ese mabo yala. Eh, ye, ye, oh, ye, ye, na ye, ye. Ese ye, ye, oh, tu ye ka kwa ka, ye na ye, ye. Ese manye azo, azala mele ye, ese mazala ye, tumure ka kwa ka, tumure ka kwa ka, ese manye lazo, ese maboyala, ese mayuwala, ese mabuyala, ese maboduye. Ese ye, ye, tumure ka kwa ka, wana wanye. Anu ti ye so ye ye ye, ba bia ba ko bia tumure ka ya wo. Le manye lazo wo. Azala mele yo. Azala mele ya. Azala mele ya. Ese manye lazo. Ese manye lazo. Me pomada. Ye, ye, ye. Me poma. Ye, ye, ye. Me di. Mombo di ne mamio. Pauvre. Eh, ya para. Ye, ye, ye. Me poma. Ye, ye, ye. Me po. Ye, ye. Angbala mi di. Atuvre, ye, ye. Tuvre. Tuvre. Eh. Say, aye na ribo, aye na, eh, na ribo, asaba. I say, aye na, na ribo, eh, na ribo. Eh, aye na ribo, aye kuba na ribo. Eh, ababa ya. Ati Noribo, Noribo, Mister Noribo. They say, aye Noribo, aye Noribo, aye Noribo. They say, Jugere Noribo, Jugere Noribo. Ajá ṣe òṣè, Olúwa ṣe, ojúfò ṣe, kàgbàgà ẹ, ayé báyìí lọ, ẹsẹ̀ báyìí lọ, ẹsẹ̀ báyìí lọ, awùláyé. Ìṣẹ̀lẹ̀ sàmójì jíyà náà, yàtí mọ́jà bẹ́ẹ̀ wù fòmù náà, fòmù náà. Yàtí mọ́jà. Mekane, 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 mekane. Bamia gwensen, bamia gwensen, bamia gwensen, bamia gwensen, bamia gwensen. Nzemaalɛ bieko, noko akee yɛngola yɛka. Yɛlɛka Nzema neɛ ne, yɛlɛpete bibi ne hɔ biala, noko akee ɔle kɛ sukuu mɔɔ awie bɛ, noko akee ngyenle ɛnle nuhua la. Yɛlɛ yɛ tete edwɛkɛ, Awulae Kaku Aka. Arelemgbunli dɔɔnwo ɛhɔ, noko akee saa ɛbɔ Awulae Kaku Aka duma a, awie biala si ɔ ti aze. Mekɛ mɔɔ ɛnee Awulae Kaku Aka duma ne ɛtɛfindele wɔ Nzema arelemgbunli aluma ne mɔ anu, mɔɔ le ɔdaye ɔ ne anyia mɔɔ ɔtɛbatɔle zolɛ la. Ɛnee yɛfa yɛyɛ ndonwo bie kɛ, yɛ kɛ ɛhoayelɛ, na nane biala kola a ɔdaye ɔhulu ɔtɔle kɛ bie a mɔɔ ɔkulo la. Awulae Kaku Aka ralile bia ne la, bɛdabɛ mɔɔ ɛnee bɛtwe Nzema agudeɛ bɛfa bɛfea, bɛdabɛ mɔɔ ɛnee bɛtɔ Nzema anra. Na bɔbɔ Nzema ne asɛhɔleɛ ngɛlɛra ɛzonlɛ nu la, bɛmɔ abote bɛyɛle kɛ asɛɛ bote mɔɔ bɛhɔdwula wɔ ɛhoayelɛ nu la. Saa ɛdwula bote wɔ ɛhoayelɛ nu a, mɔɔ ɛnwu ye a le kɛ ɛdeɛ bɔne nu ala yɛɛ ɔda ɔ bo a le kɛ ɔsulo ɛhoayelɛ mɔɔ aka. Ɔti sɛ yɛanvu azɛlɛ ne yɛanla ɔ bo a, mɔɔ aka ne kɛ mɔɔ ɛnwu la. Awulae ye Kaku Aka mɔɔ le Tumivolɛ Kaku Aka, yemɔ ɔle ɛzonle kpatɛ mɔɔ saa ɔlua ɛhoayelɛ nu a, ɔdaye ɛleka biala mɔɔ ɔkulo la, yɛɛ ɔye ye adenle ɔfa a. Ɔlua ɛhye ati, Awulae Kaku Aka mɔɔ le Tumivolɛ Kaku Aka di ebia la, Nzema maamule ne anu dɔɔnwo ne ala, bɛdabɛ mɔɔ bɛngulo kɛ bɛkɛmaa Nzema kɛyɛ boɛ la, bɛhakyile mbote na bɛveveale bɔne nu. Tumivolɛ Kaku Aka, saa yɛla yɛhye, nee saa yɛla yɛhye bieko, na saa duma ye angamra bie na bidɛ deɛ a, ɛnee me amɛnra ma, Mekyikyi a menga ndendɛlɛ dɔɔnwo. Mebaye ye ekyi, na akee maanlema anwu ye kɛ azɛlɛ lɛ ɔ nye. Azɛlɛ lɛ ɔ nye la, kɛmɔ a le kɛ ɛleka biala mɔɔ ɛbazonle a, debie biala mɔɔ ɔkulo la, ɛlɛdua, ɛyɛ azo bɔsonne ɛyɛ a, na ɔla boka gye nu bɔbɔ a, saa ɔlɛdua bɛdɛnea a, ɔnwu kɛ ɛleka ekyi le kpɔngbɔnlɔma a, ɔkakyi bɛdɛnea nye ne, ɔboalekɛ azɛlɛ ne ɔlɛ ɔ nye. Na azɛlɛ ne anye, azɛlɛ ne anye o. Amaa yɛtete edwɛkɛ, ɔ nee yɛ Nzema maamulɛ tagye ne ahola bidɛ la, kyesɛ Tumivolɛ Kaku Aka, bagyinla ɔ gyakɛ a. Saa ɔyɛ ɔ fa a, kolaa na meava ye nkpayelɛ meava meaha la. Bɛmaa yɛbɔ yɛ sa. Bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu. Saa yɛlɛtoa zo a, Tumivolɛ Kaku Aka ati a ɛnɛ yɛde Nzema azɛlɛ ye azo a, bɛmaa yɛnlea na yɛdwenle debie anwo kɛ, saa bie o, wɔle kpanyinli mɔɔ ɛnee maanle mɔɔ ɛlɛkɛha la ɔkulo maanzonle a, ɛnee yɛ muala akpɔti yɛze kɛ kolaa na yɛanyia bɛ nyinla ɛnee bɛfɛlɛ kɛ ɛnee bɛntɛnla bɔ Awulae mɔ mɔɔ lile biala, Awulae Kaku Aka, ɔlɛ nyia mɔ o. Noko akee ɔse, saa bɔbɔ mera Nzema, na saa Nzema maanle ne, foa ne foa ɛra, wɔ mekɛ mɔɔ ɛhye mɔ mɔɔ azile me nzi la a, ɛnee menga hule kɛ mekɛva maanzonle biala, ɛlɛhyɛ ndɛlɛba bo sika la kɔbi mɔɔ ɔkɛyɛ deɛ mɔɔ yɛwɔ ɛkɛ la. Yɛmaa edwɛkɛ ɛhye, ɔyɛ nolo, awie biala anwu ye kɛ, tɛ kɛ maanzonle bie yɛnrɛnyia ne zo ɔlua. Ɔse, me Akua ɛzonle, mame mele ɛzonle mɔɔ mekola meye me adenle meto ɛleka biala wɔ ɛhoayelɛ nu a. Bote yɛɛ sulo ɛhoayelɛ baka mɔɔ saa ye adenle da baka nwo a, ɛnee ɔfa zolɛ aze ɔfa ye foa ko a, yemɔ ɔbahola yeadudu baka yeado ye aze. Na emomu ɔngulo basabasa la ati la. Awie azo ɛke, ɔnlɛ nyia mɔ azɛlɛ, ɔnlɛ nyia mɔ bie a, ɔti meba meadɛnla ɛke na Nzema maanle ne ɛzonle me. Anzondwolɛ boni yɛɛ atɛla ɛhye a? Bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu, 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 bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu. Awulae Kaku Aka, mɔɔ le Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ ɔtɔ zolɛ nsa. Saa ɛnɛ yɛra ɛke, na saa yɛrɛba yɛadi ɔ nwo edwɛkɛ a, yɛnga ye dɔɔnwo, yɛnga ye dɔɔnwo, ɔboalekɛ mgbanyima sa mɔɔ le duma la, yemɔ yɛɛ bɛbɔ ye a. Na ɔyɛ nyane kɛ Nzema, yɛse yɛle Nzema. Na ɔyɛ nyane, asɔne bie adule bɛ dwane bie kɛ, Nyamenle edwɛkɛ bɛha bɛha dedee, noko ɛnde ɔ bo. Duzu a ɛlɛkɔ zo a? Bɛmaa yɛnwu nɔhalɛ, yɛkɛnwu nɔhalɛ a, ɔhyia kɛ Tumivolɛ Kaku Aka gyinla ɔ gyakɛ azo, Nzema maanle ne yɛgyinla ɔ nzi. Na kɛmɔ ɔse, ɔ nee belemgbunli biala ɛnlɛ edwɛkɛ, ɔtɛnla ye maanle nu, awie biala ɛbɔ ye maamule, na mɔɔ bɛbɔ ɔ bo aguale bɛrɛlɛ ye la, yɛde ɛhye abo gyɛlɛ ye. Tumivolɛ Kaku Aka badendɛ, meeting kɛ ɛko ye anu a la, ɔlɛba yeadendɛ la. Awulae Kaku Aka, mɔɔ ɔ nee avo ye aluwa, ɔdaye ɔmaanle Nzema yɛ nwolɛ kpondom. Ɔngulo amumuyɛ nee ndendɛlɛ, ɔ nee ninyɛne basabasa la ati la. Ɔmaanle yɛ lobɔ ne dwu zo a, yɛ biala mɔɔ kola. Bɔbɔ ɔle yɛ kpondom bie bie na ɔkola ɔye ye wienyi ɔlua nwɔhɔ ne duma nti. Awulae Kaku Aka, mɔɔ le Tumivolɛ Kaku Aka, yeabale nwɔhɔ ɛhye. Yeabɔle ye azo wɔ Nzema maanle ne anu. Bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu, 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 bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu. Tumivolɛ Kaku Aka, mɔɔ ɔtɔ zolɛ nsa. Saa ɛnɛ wɔra a, ɛnee mɔɔ mebaha a le kɛ wɔ ngoane zo, ɔsi adeɛ zo, wɔ anyunlunyianlɛ zo. Nzema azɛlɛ ne, noko ɛyila wɔ kosoɛ zɛhae, ɔboalekɛ, yɛka azɛlɛ menle, azɛlɛ menle a, ɛnee azɛlɛ menle ne. Yemɔ a le Awulae Kaku Aka, Nzema maanle mɔɔ Awulae Kaku Aka, ale anlonga wɔ nu, na ɔlɛdi ye ebia nu la. Bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu, bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu. Tumivolɛ Kaku Aka, me nloa ɛlɛba adɔ, na ɛlɛba wɔadendɛ la. Awulae Kaku Aka, Aka yɛ bie a bɛkulo, ɔyɛ bie a bɛngulo. Bɛse saa ɔdwu kpɔnkpɔndenle aleka a, yɛɛ bɛka ye ɛboɛ a. Saa ɔdwu kpɔnkpɔndenle a, ɛnee akee bɛlɛkpondɛ ɛboɛ ye abɔ zo. Nzema ne kɔ ngyegyelɛ nu a, bɛbɔ Awulae Kaku Aka duma, Awulae Kaku Aka de aze a, anrɛɛ, na yera. Duzu ati yɛɛ akee zeze yɛlɛtoto yɛ nye wɔ yɛ nzi ɛ? Bɔ ɛ sa nu ɛ, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu. Ɔti Awulae Kaku Aka, Awulae Kaku Aka, Tumivolɛ Kaku Aka, saa ɛnɛ yɛra wɔ azɛlɛ ye azo a, ɛnee ɛke bɛdabɛ ɛdua yɛ azɛlɛ bo, ɔdaye ɔlɛ ɛleka biala mɔɔ ɔdwu ɔ fa, bie bɔbɔ a ɛnee yɛbawudu azɛlɛ la, ɛbadule ɛke a mɔɔ ɛwudu bɔbɔ, yɛantwu bie yɛanva ɛkɛ. Ɔdaye ɔlɛ ɛleka biala mɔɔ ɔdwu ɔ fa. Saa ɛnɛ ɛde wɔ Nzema ebia agbole ye azo, na saa Nzema maanle ne ɛlɛtie wɔ a, ɛnee yɛyila wɔ kosoɛ kɛ yɛlie wɔ yɛ sa amu nwiɔ, ɔboalekɛ wɔmɔ yɛɛ yɛse kɛ yɛli ɔ nzi a, yɛbanwu nɔhalɛ. Bɔ ɛ sa nu ɛ, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu. Aka yɛ bie a bɛkulo, Aka yɛ bie a bɛngulo, Awulae Kaku Aka, Tumivolɛ Kaku Aka, Nzema azɛlɛ menle, ɛleka mɔɔ yɛdwu la, akee yɛkulo kɛ yɛte ɛ ne, saa ɛdawɔ, saa ɛtɛ dawɔ, huhuuhu mɔɔ yɛra la, yɛnwu ye kɛ amgba ɛdawɔ yɛɛ ɛde wɔ ebia nu a, ɔti Tumivolɛ, tendɛ, tendɛ, tendɛ. Bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu. Yoo. Hello. Yoo, ɔyɛ. Ɔyɛ. Tumivolɛ badendɛ. Na ɔsɛ kɛ yɛbɔ mpaye. Yɛfa yɛmaa Twedeampɔn Nyamenle, ɔ nee mgbanyima mɔ. Na ɛnle nu a, anrɛɛ ɛnle ɛkɛ. Mɔti mgbanyima mɔ ɛlɛba, bɛabɔ mpaye. Sɛ so. Bɛmaa yɛ muala yɛdwazo ekyi. Tumivolɛ Nana Nyamenle, yɛda wɔ ase wɔ ɛnɛ nwonlomɔ ye. Ɛnɛ le siane ne mɔɔ ɔle kenle 27 ɔ nee 2021. Ɛnɛ le kenle kpalɛ mɔɔ Nzema azuavolɛ, mgbavolɛ, mraalɛ, mgbanyima, arelemgbunli, ngakula, ɔbahemama, abusua kpanyi, abusua mgbanyima nee mraalɛ, youth ma, yɛda bɛ ase kpole. Ɛnɛ bɛyɛ debie maa me nye ɛlie. Alɔbɔlɛ nee nyane bɔbɔ maa ne ɔlɛku me la, mɔɔ sɔti ɛvi ɛkɛ. Ɛhye kile kɛ amgba King Kaku Aka mɔɔ la Nzema maanle la, Awulade, yɛlɛsua fɔlɔ. Ɔmanhene mɔ, mekɛ mɔɔ King Kaku Aka ɔdi ye ahenle la, ɛnee ɔmanhene biala ɛnle Nzema, arelemgbunli nee gyɔmɔlɛ ɛhye ne yɛ na. Na nzinlii mɔɔ King Kaku Aka dule ye adenle la, yɛ mgbakye mgbakye nee konle konle nee nyia tane. Ayi tane nee ye kɛmɔ mɔɔ sɔti gyazele ɔ. Kaku Aka de ebia nu la, ayi mɔɔ mɔɔ kpogbo ti ɛnle ɛkɛ. Kaku Aka ammaa bɛangye Nzema sonla biala, Nzema kakula biala, Nzema kpavolɛ biala, Nzema kpanyinli biala akɛlɛ. Na yemɔ yɛɛ ɔhɔle ɔgyinlanle na ɔhanle alɔfolɛ mɔ aze ɔ, maa alɔfolɛ mɔ nwunle kɛ amgba ɔle King. King ne ɛnle King mɔɔ anloa mɔɔ aze yɛ, even though ɔle tete King. Ɔle tete debie mɔɔ ɔlɛ ɛkɛ. Ɛhye ati, ɔyɛ Nzema arelemgbunli nee Nzema ɔmanhene mɔɔ bɛdwazo mɔɔ bɛfɛlɛ bɛ nwo kɛ bɛle ɔmanhene la, nwane yɛɛ ziele bɛ ɔmanhene ɔ? Kɛmɔ yɛkɔ Nzandelɛ maanle nu a, ɛnee yɛlɛ Otumfuo Asantehene, yemɔ yɛɛ ɔbobɔ ɔmanhene ɔ. Na nwane yɛɛ abobɔle yemɔ ɔmanhene ɔ? King Kaku Aka mɔɔ le Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa, yemɔ yɛɛ ɔkola ɔbobɔ ɔmanhene ɔ. Ɛhye ati, ɔyɛ arelemgbunli dɔɔnwo ne ala nee ɔmanhene dɔɔnwo ne ala ɛya. Noko akee yɛsɛlɛ kɛ Awulae Nyamenle, ɛkɛ mɔɔ tɔtɔ mɔɔ yɛlɛka la, yɛfa yɛawula ɛ sa nu. King Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ralɛ mɔɔ yera la, Awulade, boka ɔ nwo zo. Boka ye musua nwo zo. Boka ye arelemgbunli, youth ma, mgbavolɛ, mgbanyima mɔɔ bɛboa la, Awulade, maa bɛ akɛnrasesebɛ. Mɔɔ bayɛ munzule nee sane biala la, Awulade, bɔ mɔɔ sɔti gua lɔ. Kpɔvolɛ ngyehyɛleɛ biala mɔɔ ɛhyehyɛ kɛ ɔkulo kɛ ɔkɛdo King na ɔkɛdo ye mgbanyima bie aze la, Awulade, pɛ nuhua. Ɔsiane kɛ Awulade, wɔ mɔɔ ɛka debie biala a, amgba debie biala yɛ. Mesɛlɛ wɔ kɛ ɔ tumi ne wɔ ninyɛne nu, nrɛlɛbɛ nee adwenle mɔɔ bɛmanle dɛba ne amaa kɛsua mɔ la, Awulade, fa bie maa yɛ King Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Ɛleka biala mɔɔ kɛdu ɔ gyakɛ ɔkɛzie la, Awulade, ɛkɛmaa arane kɛde ɔ ne. Ɛleka biala mɔɔ ɔlua la, ɛkɛmaa anwumabɔvolɛma, Awulade, kɛli ɔ nzi alehyenlɛ nee aledwolɛ biala, amaa yeandɔ kpɔvolɛ ɛhane nu, yɛɛ melɛdie meadi kɛ ɔnrɛdɔ kpɔvolɛ ɛhane nu. Zɔhane ala, musua, mgbavolɛ, youth ma, nana mɔ, ɔbahemama, musua mgbanyima mɔɔ bɛli ɔ nzi la, medie medi kɛ ko kye ɛnrɛdɔ ɛhane nu. Na nuhua mɔɔ ɔdi King Kaku Aka anzi, na yeayɛ ɔ gyakɛ ananda la, yemɔ nwu ye kɛ ɛbadɔ kuma nu. Nwu ye kɛ ɛbadɔ kuma nu, ɛbawu kolaa ansa na nzi ne sɛ Awulade bado ɔ sa avɛlɛ King Kaku Aka yeahɔ. Na emomu saa yɛ Egya ɛkɛ na yɛ krɔnkrɔn, na boka King Kaku Aka, ewule mɔɔ bɛfɛlɛ ye ewule la, ɛnrɛwu lɛ. Mesɛlɛ wɔ kɛ Awulade tie yɛ sufɛlɛ na boka yɛ. Boka youth ma mɔ, mgbavolɛ mɔɔ bɛvi abolokyi, mɔɔ bɛha bɛ nwo bɛbɔ nu a, mɔɔ bɛgyi King anzi la, boka bɛ mɔɔ sɔti, na maa yɛ nwane, maa yɛ banebɔlɛ, ɔ sunsum nee ɔ nwonane nu, amaa adehye ne biala yɛanyia anwosesebɛ na yɛabɔ wɔ mɔɔ Nyamenle wɔ duma ne animuonyam, na yɛahyɛ wɔ duma ne animuonyam. Saa mesɛlɛ kɛ Awulade, King Kaku Aka ɔwɔ ɛ sa nu ɛnɛ ɔ nee mekɛ biala, wɔ wɔ duma nu. Amen. Oh, Nana Boakye, yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase. Ɔyɛ, yɛbabɔ mpae yɛ bie amaa yɛ mgbanyima mɔ. Yɛ mgbanyima mɔ, bɛle sunsum, bɛgyi yɛ nzi. Bɛnle nu a, anrɛɛ yɛnle ɛkɛ. Yemɔti yɛbazɛlɛ Awulae Kaku Aka ekyi kɛ ɔrɛla na ɔabɔ mpae, ɔbɔ ɔmaa yɛ mgbanyima mɔ. Nana Nyame Otwedeampɔn na ɔmaa nu nza o. Yɛfa ɛkɛ ne yɛ bie amaa Azɛlɛ Yaba. Ɛdɔ ɛkɛbɔ azɛlɛ, wɔabɔ debie biala. Ɛnee already wɔabɔ sonla la, ɛnee nzule ɛlɛ ɛkɛ. Azɛlɛ ne ɛlɛ ɛkɛ. Nana Azɛlɛ Ewiase o, wɔ nza. Mgbanyima mɔ bɛadɛnla sua zo, mɔɔ le ewiase o, bɛ nza, bɛye bɛno. Ɛbɛwɔ saa mɔɔ kɔ Avulianu, awozonle, bɛ mgbanyima, mɔɔ le Bɛvile mgbanyima, bɛwuba hɔ, bɛdie nza. King, ɔyɛ me kɛ bɛze dɛba. Ɔnle dɛba fofolɛ, ɔle debie dɛba. Mɔɔ le ɛkɛ, yɛɛ yɛ start le nwolɛ edwɛkɛ ɛhye. Bɛwuba hɔ, bɛwuba hɔ, dedede, kɛkala ɔse kɛ ɔgyinla ɔ gyakɛ nu. Kɛkala, ɔ gyakɛ nu gyinla ɛvolɛ a, bɛyila ye. Akee Nzema youth mɔɔ bɛva bɛ nwo bɛbɔ nu a, mɔɔ bɛse akee bɛkpogya maanle ne, bɛmaa ewiase duma ɛvinde la. Yɛda bɛ ase, bɛ mɔ. Bɛlɛ anisifoma. Bɛlɛ ahɔmenle. Ɛsɔfoma wɔ nu. Mɔɔ ɔto ayile. Mɔɔ ɔsɔfo debie ata ne bie. Yɛazɛkye debie biala. Ɔle adalɛ. So bie, ewiade nzule bie, ɔdi bie ɛdeɛ a. Ewia bɔ ka ye, nzule bɔ ka ye a, bɛmaa ye nzule ne. Ɔva ɔ sa ba ne. Ɔyɛ adeɛ na ɔha ye.